Kantaya aba. Bintik yich' pasel k'alal yich' ilel te chu'e? Te lekilal swenta yich' ilel te chu'e ya skoltay staik te cáncer ta chu' sok skoltayel kuxlejalil ants winiketik. Ya sk'an jok'obeya poxtawanej. Si me ya stak' yich' ilel te chu'e, k'un ta pasel te awil sok apik spisil sjalbil yu'un achu'. Si me wayalat, ja'uk me to ma ba stak' awu'un, ya stak' atek'an aba ta nen tak'in. Nopilana me xan te bin ya stak' apas. Ilawil sok koel ak'ab ta nen tak'in. Lea si me ay bin xjel ta chu' sok ya stak' awil sok ak'a ak'ab ta xchukbil ach'ut sok toya ak'ab, pika chebal achu'. Ilawil si me ma ba ay bin xjel ta sjoyobal achu'. Ilawil si me ma ba ochem ta sni' achu'. Ta patil mixa sni' achu' si me ma ba xlok' amen ja'. Tulan sk'oplal te ya sk'an apas ta wayalat, ak'a ak'ab ta spat ajol sok sbik'tal ak'exen ak'ab, mixa swenta ya awil ta spisil swa'el achu'. Pasa te bin yich'ix ilel ta snail talele. K'alal xjel bin yilel, jich bit'il ochem sni' achu', xlok' yechen ta sni' achu', xlok' wolatik, xlok' snuk'ilal, si me xlok' amen ja' ta repente nax. Jteb ma ba pisiluk antsetik ma ba ay bin xjel yu'un yilel xchu'ik, sok ma ba ay síntomail k'alal yak'beyik sdiagnóstico k'alal jach te cáncer ta xchu'ik. Si me ja' te amel awo'tan, si me ay xjel bin yilel achu' swenta yich' ilel ta nail talele, ya sk'an ya xbat sok poxtawanej, ya yalat si me ya sk'an apas yantik estudioetik. Bin ya sk'an awil yu'un ya xbat sok poxtawanej? Si me k'ux achu' sok ja' ajok'obeya si me amen yu'un ak'ux achu'. Te antsetik winiketik ya yilik si me xlok' wolatik ta xchu'ik yu'un ya stij yo'tanik ya xbatik yilik te poxtawanej. Ma ba chiknaj ta ora te síntomail yu'un cáncer ta chu'. Ya to bal ya xju' skoltayat si me awil ta ora nax k'alal jach te chamele. Ja'uk me to si me awil ta ora k'alal jach te ya skoltayat ma ba xlajat yu'un. Si me awil ay bin amen, tulan sk'oplal ya sk'an ya xbat sok poxtawanej swenta ya sna' yilel te chu'e, swenta ya yalat bin poxtayel ya sk'an apas sok ya yalat si me ja' cáncer ay awu'un.